ʻIa ora na te fārereiraʻa i teie mahana, e ʻia maitaʻi ia tātou i roto i te here o te Atua, i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, ʻoia te arataʻi faʻahou mai tātou i roto i teie nei pū, Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, e māuruuru maitaʻi ʻoutou atoʻa te hiʻo mai ra ia mātou i teie nei taime nei, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa. Teie taime, fāriʻi mai tātou te ʻorometua Hiro, ʻia ora na tātou te fārereiraʻa i teie mahana. ʻIa ora na, ʻia ora na Mona, ʻia ora na ʻorometua Freddy, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa tei faʻaroʻo mai nei i teie faʻanahoraʻa nā tātou, ʻia haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou, ʻia tauturu mai tātou, roto hoʻi i teie nei taime faufaʻa rahi mau, ʻo tāna e hōroʻa mai nei i taua parau nā tātou. Māuruuru maitaʻi. ʻIa ora na atoʻa ʻorometua Freddy, ʻia maitaʻi i teie mahana. ʻOia, ʻia ora na maitaʻi te tuahine Ana, tae noa atu i te ʻorometua Hiro, e ia tātou pāʻatoʻa, e te taeaʻe Mauna, ʻia maitaʻi tātou pāʻatoʻa i te fārereiraʻa i te ʻāpī, i roto i te aroha o tō tātou Atua. Māuruuru. Tae noa atu tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito, ia Mauna, ʻia ora na. Tae noa atu te taeaʻe ia George atoʻa, tei faʻaroʻo atoʻa mai ra ia tātou i teie nei taime. ʻOutou e pārahi ra i roto i tō ʻoutou mau fare, ʻa faʻaroʻo noa mai ai tā tātou mau haʻapurororaʻa i te roaraʻa o teie hepetoma e haere mai tātou, e tae mai ia teie mahana. ʻIa ora na, ʻia maitaʻi ia ʻoutou i teie mahana ʻāpī. Tae noa atu ia ʻoutou atoʻa tei roto i te fare maʻi. E tae noa atu tei roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie mahana, i roto i te vāhi tā ʻoutou e pārahi ra. E ʻia nehenehe ā te Atua e tauturu mai ia ʻoutou, e ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou, e tō ʻoutou mau ʻutuāfare. E ʻoutou atoʻa tei roto i tō ʻoutou mau pereʻoʻo ʻa faʻaroʻo noa mai ai tā tātou mau haʻapurororaʻa. ʻIa ora na, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie nei mahana ʻāpī. Terā vāhi e terā vāhi. I te atoʻa te internet, ʻaore rā te Facebook, ʻia ora na atoʻa ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra. E tae noa atu i te mau vāhi atoʻa o te ʻore taehia atu ia ʻoutou i teie nei mau haʻapurororaʻa, ʻia ora na atoʻa ʻoutou i teie mahana. E teie taime, e hōroʻa ia tātou i te pureraʻa nā roto i teie taime hora nei, tō tātou ʻorometua Freddy. Nā reira, e pure tātou. ʻOia mau, ʻa pā, tō mātou Atua e tō mātou Metua i te ao ra. ʻIa raʻa tō iʻoa, faʻahanahanahia ʻoe i te poʻipoʻi ʻāpī, tā ʻoe faʻaʻite ia mātou. E māuruuru ā nō te fānaʻo tā ʻoe hōroʻa mai nei ā, ʻia faʻaʻite atu mātou tō mātou mata ia ʻoe, e i roto roa i tā ʻoe parau tā ʻoe i vaiiho mai, e ia arataʻi ra, tauturu ra ia mātou i roto i tō mātou nei oraraʻa. Tauturu mai mātou pāʻatoʻa i ʻō nei, terā vāhi e i terā vāhi, i te faʻaroʻo atu ia ʻoe paraparau ia mātou, e pārahi vārua i roto ia mātou, e rave ia mātou, e māramarama atu ai i tā ʻoe parau mai ra, e tā ʻoe faʻaitoito mai ra ia mātou, ʻia ora atu mātou i mua i tō ʻoe aro, ʻia au i tō ʻoe ra hinaʻaro, e ʻia faʻahanahanahia tō ʻoe iʻoa, e ʻia riro te reira ʻei maitaʻi nō te feiā tō ʻoe e fāriu atu ra i te aro ia ʻoe. Tā mātou ïa aniraʻa ia ʻoe i te poʻipoʻi, māuruuru i te fāriʻiraʻa mai, faʻaʻore i tā mātou mau hara atoʻa, tē ani atu nei mātou i te reira, nā roto i te iʻoa maitaʻi roa o Ietu. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō tātou pure. E te manaʻo i ʻō nei, mai te peu e tē vai ra tō ʻoutou manaʻo maitaʻi, ʻaore rā tā ʻoutou mau uiraʻa, e teie ïa tā tātou nūmera niuniu, 40 45 59 60, i niʻa ia te Facebook, YouTube, i te Centre Média Adventiste. Mai te peu e tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, e nehenehe ʻoutou e pāhono mai. ʻAore rā, e hinaʻaro atoʻa ʻoutou e faʻaitoito mai ia mātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa, e nā te ʻorometua ïa e pāhono atu i tā ʻoutou mau uiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Te tiʻaturiraʻa nō a muri atu, te pohe e te ora mure ʻore. Te tumu parau ïa o tā tātou tuatāpapa mai nō teie toata ʻāpī, te parau a te Atua, e nō teie hepetoma e tuatāpapa mai ïa tātou te haʻapiʻiraʻa pae, teie ïa te haʻapiʻiraʻa, te mau tiʻa faʻahouraʻa hou te tātauro. I roto i tā tātou ʻīrava tāmau, tē nā ʻō ra ē, ʻua parau mai ra Ietu iāna, tei iaʻu te tiʻa faʻahouraʻa e te ora. ʻO te faʻaroʻo mai iaʻu ra, pohe noa ai ʻoia ra. E te taʻata atoʻa e ora atoʻa nei, e faʻaroʻo iaʻu ra, e ʻore roa atu ia e pohe. Ioane, pene 11, ʻīrava 25, 26. E teie mahana, e hinaʻaro ā vau e ani tō tātou nā ʻorometua e piti atoʻa, ʻia nehenehe rāua ʻia review riʻi mai tā tātou mau haʻapiʻiraʻa, i roto i te roaraʻa o teie hepetoma tā tātou i tuatāpapa mai. E ʻia nehenehe faʻahou, ʻia māramarama faʻahou atu ā te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra i teie nei haʻapiʻiraʻa o tā tātou i teie hepetoma, e ʻia tauturu faʻahou ia rātou i roto i tō rātou tiʻaturiraʻa i te Atua, i roto i tō rātou nei mau ʻutuāfare. Rā mai ia ʻorometua mā. E, māuruuru maitaʻi i teie nei uiraʻa mātāmua, teie nei manaʻo haʻapotoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa hoʻi ia, i tuatāpapa ʻāmuihia mai tātou i te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma. Teie hepetoma, te faʻahiti ra tātou te parau nō te tiʻa faʻahouraʻa, faʻatiʻa faʻahouraʻahia mai, nō tātou te tauturu i te Mesia, e hou ʻo te tātauro, ʻoia hoʻi, hou ia te parau nō teie nei faʻatiʻaraʻa, ʻo tā Ietu iho i ora mai. ʻUa haʻamāuiuihia, ʻua faʻatātaurohia, ʻua tuʻuhia roto i teie nei menema, toru mahana i muri mai, ʻua faʻatiʻahia mai roto i teie nei pohe. E roto i teie nei haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma, te faʻahitihia ra te tahi mau ʻohipa o tei tupu. ʻO Ietu iho teie nei e ora nei roto i teie nei faʻanahoraʻa, e rave rahi mau temeio tā Ietu i faʻatupu, te mau tumu parau i tā tātou hiʻo mai inanahi atu ra. Roto hoʻi teie nei mau vahine, teie nei vahine ivi nō Naina, te vai atoʻa ra teie nei tāvana nō teie nei tūnato, ia Iairo, e roto i teie nei mau parau tātou temeio, mau taʻata o tei hia, o tei taʻoto roto i te pohe. E ʻua tupu te tahi temeio, ʻua faʻatiʻahia mai rātou, mai roto mai te pohe. ʻUa haʻamata mai tātou i niʻa iā Mōte. Te Mōte, e aha te vāhi taʻa ʻē? Parau mau ʻua faʻahiti, ʻua haʻapāpū mai te parau a te Atua ē, ʻua hunahia Mōte, nā te Atua iho i huna iā Mōte. E terā tōna auraʻa, terā hoʻi ia te faʻanahoraʻa nō te pohe taʻata, ʻia taʻoto ʻōna roto i te pohe roto i teie nei ao. E hunahia ʻōna i te tahi vāhi, nō te mea te faʻatiʻa ra tātou i te parau Pīpīria, te parau ē, e repo ʻoe, e hoʻi faʻahou ā ʻoe roto i te repo. Terā te faʻanahoraʻa. Te mea mātāmua ia nō Mōte, terā rā, te vai ra te tahi ʻohipa huru ʻē e toʻo nei iā Mōte. Nō te mea te faʻahiti ra roto i te mau ʻevaneria ē, ʻua ʻitehia ʻo Mōte i te fārereiraʻa iā Eria, e taua parau ā, e ʻo Ietu atoʻa, e aha paʻi tōna auraʻa? Te auraʻa ia, ʻua faʻatauhia mai ʻo Mōte, mai roto mai te pohe. Te auraʻa, ʻua hunahia ʻōna, terā rā, ʻua faʻatiʻahia mai ʻōna, e ʻaita ʻōna e faʻaea noa roto i te repo, ʻua faʻatiʻa mai e haere i niʻa i te raʻi. Haere mai tātou i niʻa i teie nei mau tuahine, teie nei vahine ivi nō Naina, e tae noa atu i teie nei tāvana nō teie nei tūnato. ʻAita teie nei mau tino, teie nei mau tamariʻi i hunahia atu ra, ravehia te tahi mau faʻanahoraʻa, nō te haʻapāpū atu ā te parau nō teie nei, te tiʻa faʻahouraʻa, ʻo Ietu tei iāna ra te tāviri. Terā tōna auraʻa, nehenehe ʻōna e iriti i te parau nō te pohe, te fifi anaʻe, nehenehe ʻōna e iriti i te taime o tāna e manaʻo nō te mea, ʻaita ia e upoʻotiʻaraʻa tā te pohe i niʻa iā Ietu. Te tumu ia o te Fatu i hinaʻaro e faʻaitoito ia tātou. Roto paʻi i teie nei oraraʻa e orahia nei tātou, tē fārerei nei tātou i te maʻi, tē fārerei nei tātou i te pohe. ʻUa hinaʻaro te Fatu nā roto i teie nei mau haʻapiʻiraʻa, faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i te taʻata nei. ʻOia mau, parau mau, ʻia tae te hōʻē mahana, e roʻohia mai tātou i te pohe. Terā rā, mai te peu tē vai ra terā tiʻaturiraʻa tō tātou ē, ʻo Ietu, nāna e faʻatiʻa mai ia tātou, ʻeiaha ia tātou e haʻapeʻapeʻa nō te mea ʻia tae te hōʻē mahana, e faʻatiʻahia mai ʻo tātou roto mai te parau nō te pohe. E teie nei, e paraparau ia tātou, te parau nō teie nei, ʻa taʻu rātou. Mea taʻa ʻē riʻi faʻahou tōna faʻanahoraʻa nō te mea, teie nei mau tamariʻi, ʻaita rātou i hunahia atu, ʻua faʻatiʻahia mai. ʻO Rātaro rā, mea ʻē roa nō te mea, ʻua hunahia, tē nā ʻō ra e toru e maha mahana i muri mai, e noa atu ā te reira ʻohipa, ʻua haʻamata te tino i te tahaʻa, ʻua haʻamata i te hauʻa ʻino, e ʻaita rā, e moemoe te Atua e ʻite ia tātou, mea nāhea, e aha te ʻohipa o tē tupu, i mua i te parau nō teie nei pohe, ʻaita e ʻohipa e manuia i te Atua, nā te Atua hoʻi e faʻatupu i te mea o tāna e pāpaʻi, e te mea i tohuhia, ʻua tupu mau ā, mai tāna i tohu. Terā paʻi te mau manaʻo haʻapotoraʻa, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Tē vai ra tō ʻoe manaʻo, ʻorometua Freddy? E te tahi mau manaʻo iti poto noa, e pūʻoiraʻa i te manaʻo tei hōroʻahia iho ra e tō tātou ʻorometua Hiro. Huru e te parau faufaʻa tā tātou e tuatāpapa ra, te parau ia nō te tiʻa faʻahouraʻa mai te pohe mai. E aha te auraʻa o te tiʻa faʻahouraʻa, e hiʻo ïa tātou ia Ietu, e? Nō te mea ʻōna te hiʻoraʻa hōʻē roa ra, ā. E, tāʻu i tātou ʻua pohe Ietu i niʻa i te tātauro, ʻia poʻipoʻi, ʻia tae ra i te mahana mātāmua, ʻua haere mai ra te mau vahine i te menema, e tē haere mai ra rātou nō te, nā hea parau, nō te nō te miri, tē haere mai paʻi rātou nō te miri i te tino o Ietu, e ʻia haere mai ra rātou, tē ʻite ra rātou ē, ʻaita faʻahou paʻi ʻo Ietu i roto i te menema, e tē nā ʻō mai ra paʻi e piti nau merahi ia rātou, e aha ʻoutou i ʻimi ai i te ora i te vāhi, i te vairaʻa o te pohe, ʻaore ʻoia i ʻō nei, ʻua tiʻa ïa i niʻa. ʻUa tiʻa ïa i niʻa, ā, terā, te tiʻa faʻahouraʻa, e parau ïa nō te taʻata tei pohe, e ʻo tei, nā hea parau, ʻo tei tiʻa faʻahou mai, mai te pohe mai. ʻO Ietu ïa te hiʻoraʻa, nō te māramarama paʻi tātou ē, e aha terā mea, e tiʻa faʻahouraʻa. Te auraʻa ra, e māramarama mai te hea paʻi te parau nō te tiʻa faʻahouraʻa, nō te taʻata ʻo tei pohe. E tātou e feiā hara, nō te mea ʻua faʻaātea tātou i te Atua, ʻua ʻōfati i tāna ture, nā ʻō ihora te Atua, te mahana ʻoe nā reira, e pohe ʻoe. Nō reira, te faʻanahoraʻa nō teie taʻata pohe, ei rāveʻa ʻōna e ora faʻahou mai ai, e au i ʻōna ʻia faʻatiʻa faʻahou mai, faʻatiʻa faʻahouhia i niʻa. E teie nei, te faʻatiʻaraʻa ra i niʻa, e au ïa i te tahi faʻanahoraʻa nā te Atua. Te auraʻa ra, te parau faufaʻa nō te tiʻa faʻahouraʻa, te parau ïa nō te pohe. ʻIa pohe noa atu te hōʻē taʻata, mai te aha te huru o tāna poheraʻa, mai terā taʻata ʻo tei ʻōfati tā te Atua ture, ʻaore ʻia pohe ʻōna i teie nei, ʻia au i tō te Atua hinaʻaro, e ʻia pohe noa atu te reira taʻata, ʻia au i tō te Atua hinaʻaro, terā ïa te hotu e roaʻa mai, e faʻatiʻahia mai ʻōna i niʻa. Te vāhi noa tā hinaʻaro ra, ʻia haru mai te mea paʻi tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra, te niu o te tiʻa faʻahouraʻa, tei roto i te pohe, te huru o te poheraʻa o te taʻata, i terā taime ʻa pohe ai ʻōna, mai nā hea tōna poheraʻa, ʻia au hoʻi i tōna natura, nā hea parau, ʻia au hoʻi i tāna ʻōpuaraʻa, i tōna hinaʻaro i te Atua, ʻaore ʻua pohe ʻōna, mai terā tā Ietu i pohe, terā i faʻaʻitehia i roto i te Ruta, pene 23, ʻīrava 46. Te niu o te tiʻa faʻahouraʻa, te pohe. E pohe rāpae i te Metia, ʻaore e pohe i roto i te Metia, e pohe ʻia au i tōʻu hinaʻaro, ʻia pohe au ʻia au i tō te Atua hinaʻaro. ʻIa pohe au ʻia au i tō te Atua hinaʻaro ra, terā atoʻa ïa tā te Atua faʻanahoraʻa nōʻu ʻo tei pohe i roto iāna, ʻo te tiʻa faʻahouraʻa. Terā noa paʻi te tahi mau manaʻo i te tahi hinaʻaro ra, vaiiho atu. Māuruuru maitaʻi e ʻorometua, haere ā tātou i mua. Te parau ïa nō Rātaro, tā tātou e tuatāpapa mai i teie mahana. E uiraʻa ʻorometua, ʻo vai mau nā teie taʻata ʻo Rātaro? ʻOrometua Hiro. ʻOia mau, ʻo Rātaro e taeaʻe ïa nō nā tuahine ia Maria, tae noa atu ia Mareta, ā? E hoa, te nā atoʻa ra, e ʻutuāfare atoʻa teie mātau pinepinehia i te haere anaʻe ʻo Ietu nā roto i terā ʻoire, e haere atoʻa ʻo Ietu i roto i teie ʻutuāfare. Nehenehe tātou parau ē, e hoa rahi teie nō Ietu. E hoa rahi teie nō Ietu, ʻua mātau Ietu i haere i roto i teie ʻutuāfare. Nehenehe tāua e parau ē, e taeaʻe mau ā teie nō Ietu, nō te mea tē vai ra terā ʻati, ā, fātata roa iho ā ia rātou. ʻIa hiʻo mai rā tāua i roto i te ʻōmuaraʻa nō teie nei ʻāʻamu, i roto i te ʻīrava pene 11 nō teie nei puta a Ioane. Tē ʻite ra tāua te hopohopo nō nā tuahine piti, ʻo Maria rāua ʻo Mareta. Tē nā ʻō ra ïa, ʻua maʻihia teie nei taeaʻe. E ʻua haere rāua e fārerei ia Ietu. Ma te parau ē, ʻua maʻihia tō ʻoe hoa. E au ʻoe i haere mai nō te mea nehenehe ʻoe rave i te tahi ʻohipa. E hiʻo mai terā tāua te pāhonoraʻa tā Ietu i hōroʻa i roto i te ʻīrava 4 o te pene 11. Tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻaita e peʻapeʻa te maʻi, e ʻaita e pohe. ʻAita paʻi ʻo Ietu e haʻapeʻapeʻa rahi ra te reira, ā? Tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻia nehenehe rā te hanahana o te Atua ʻia ʻitehia, te ʻohipa ʻo tē tupu i tō ʻoutou ʻutuāfare. E tē ʻite ra tātou i muri mai, tē faʻatiʻa te ʻāʻamu i muri mai, ʻua faʻaruʻe mai teie nei hoa ʻo Rātaro. Teie nei, e aha te manaʻo e nehenehe e ō mai i roto ia Mareta rāua ʻo Maria. E nehenehe rāua e manaʻo ē, ā, ʻua tāpapa roa tāua, ʻua ʻimi te rāveʻa ʻia nehenehe Ietu e haere mai e faʻaora, ʻaita Ietu e haʻavitiviti noa, tē parau ra ʻōna ē, ʻaita e haʻapeʻapeʻa, ʻaita teie nei maʻi e tae atu i te poheraʻa. E ʻua faʻaruʻe mai, ʻoia mau ʻua pohe roa teie nei hoa tōna. Teie nei, e aha te manaʻo nō teie nā tuahine. ʻO te tiʻaturi pāpū, te parau nō te tiʻa faʻahouraʻa. Mea tā tātou hiʻo mai i muri mai, i te mea atoʻa o tā tāmata i te tātara, te huru paʻi o te taʻata i mua i te parau nō te pohe, e hau atu ra, te huru o te taʻata, ʻia ʻite nei ʻōna e te vai ra te tahi rāveʻa, e ʻua ʻimihia terā mau rāveʻa, ʻaita i ʻōpuahia, i manuia, terā tōna auraʻa, ʻua hinaʻaro ʻia faʻaorahia, ʻaita rā i ora mai. E aha paʻi tō tātou huru i mua i te parau nō teie nei pohe. Te vere ānei te manaʻo, e riri ānei, e au ʻore ānei, nā tātou pāʻatoʻa ïa te reira hiʻo mai i muri mai i roto i teie nei mau uiraʻa i muri mai, ïa, terā, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Hiro. Haere ā tātou i mua. Tē nā ʻō ra paʻi teie uiraʻa ē, e aha te auraʻa ē, ʻua faʻahanahanahia ʻo Ietu nā roto i te maʻi e te pohe o Rātaro. Tē ʻitehia aʻera, e ʻite aʻera ʻo Ietu ē, i taua mau parau ra, ʻua ʻite ʻoia te huru mau o teie nā tuahine tō Rātaro, tē ʻite ra rāua, tē ʻite ra ʻo Ietu te tahi peʻapeʻa rahi i roto iā rāua. Nō te aha paʻi ʻo Ietu e faʻahanahanahia ai nā roto i teie maʻi e teie pohe? ʻOrometua Fereti. ʻUa ʻite hoʻi ïa tātou te uiraʻa, mea nāhea ʻo Ietu e faʻahanahanahia ai nā roto i te pohe o Rātaro. ʻUa ʻite tātou e te pohe, nā vai te reira ʻohipa i faʻatae mai i roto i te oraraʻa o te taʻata, e ʻere ïa nā te Atua, inaha ʻua poiete mai te Atua i te taʻata nō te ora, e ʻia hōroʻa mai te Atua i tāna ture i roto i te Tenete pene 2 ʻīrava 16 e 17, tē ʻite mai te reira tātou ʻia au i te arataʻiraʻa, ʻia au i te pāpaʻiraʻa, e ʻaita te Atua i hinaʻaro i te taʻata ʻia pohe, e ʻua faʻaara mai te Atua i te taʻata i te mea e pohe ai ʻōna, e taua mea e pohe ai te taʻata, maoti rā ʻia faʻaoti ïa te taʻata i roto i tōna ʻāʻau e faʻatea mai ʻōna iāna i te Atua, e haʻapāpū i te reira faʻatearaʻa, faʻaotiraʻa, nā roto i te ʻōfati roa raʻa i tā te Atua ture. Teie nei, e ʻere ïa nā te Atua te reira paʻi pohe i faʻatae mai i roto i te oraraʻa. ʻUa ʻite ïa tātou e mea nāhea te pohe i te taeraʻa mai, mea nā roto i te haʻavare tā te ʻenemi, mea nā roto i te hara, e parau anaʻe tātou e nā roto i te hara, te ʻenemi ïa te tumu, ʻo tei haere mai haʻavare i te taʻata e, ʻaita, nehenehe ʻoe e rave i te hara, eʻita ʻoe e pohe. Teie nei, tē taʻa ra ia tātou i teie nei, ʻenemi, nāna i ʻāfaʻi mai te pohe. Te pohe ra, nā te ʻenemi, nāhea ïa te reira pohe e nehenehe ai e faʻahanahana iā Ietu? Nāhea te ʻohipa nō roto mai te ʻenemi e nehenehe e faʻahanahana iā Ietu? Faʻatata roa atoʻa, nā fea atoʻa ʻo Tātani e nehenehe e riro, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, e faʻahanahanaraʻa iā Ietu, e faʻahanahanaraʻa i te Atua? Tā tātou e feruri i teie nei, ʻahuru e te ʻīrava maha, tē nā ʻō ra paʻi. Te taiʻo ra tō tātou ʻorometua i rave aʻera i terā ʻīrava toru, ʻia haere mai te feiā paʻi tonohia mai e Mareta, e Maria, nō te faʻaʻite iā Ietu ē, tē nā ʻō atu ra, e te Fatu, inaha, te taʻata here nā ʻoe ra, ʻua pohe i te maʻi, i roto i tō rāua tiʻaturiraʻa ra, e ʻoiʻoi noa ia Ietu i te haere mai, e faʻaora i tō rāua taeaʻe. I roto i te ʻīrava maha, tē nā ʻō ra, e ʻite aʻera Ietu i taua parau ra, ʻua nā ʻō aʻera, e ʻore te reira maʻi e riro ei maʻi pohe, ʻia haʻamaitaʻihia rā te Atua, e ʻia haʻamaitaʻihia hoʻi te tamaiti a te Atua i te reira. Te uiraʻa ia tātou, mea nā fea rā paʻi ia teie maʻi e riro ai ei haʻamaitaʻiraʻa, ʻaore e faʻahanahanaraʻa i te Atua, e faʻahanahanaraʻa iā Ietu. Te auraʻa ra, e aha paʻi ia te mea e vai ra i roto i te Atua, e aha te mea e vai ra i roto iā Ietu, ʻia rave anaʻe Ietu ʻia au i te reira faʻanahoraʻa, e riro ia te reira, ei faʻahanahanaraʻa i tōna metua, ei faʻahanahanaraʻa atoʻa iāna. Te auraʻa ra, tē hiʻo ra ia tō tātou mata i niʻa iho iā Ietu, e aha ia te mea tā Ietu e rave, e aha ia te haʻapiʻiraʻa e noaʻa mai ia tātou nā roto i te reira ʻohipa e ravehia e Ietu, mā te nā ʻō noa paʻi tātou i roto, e au te hopeʻaraʻa, ʻia riro e faʻahanahanaraʻa i te Atua. Te auraʻa ra, ʻia hiʻopoʻa maitaʻi tātou i te ʻohipa e ravehia e Ietu, e faʻahanahana ia tātou i te Atua, e te reira faʻahanahanaraʻa, e faʻaitoito te reira i tō tātou ora i teie mahana, i teie mahana nei, i roto i te Atua, e i roto iā Ietu. Teie nei, ʻia hoʻi mai Ietu i teie nei, te haere mai roa paʻi ʻōna i te vāhi i te reira nā tuahine, nā tuahine paʻi, e te tino o Rātaro tei tanuhia, terā ia, e tupu ia te tahi fārereiraʻa, e tupu ia te tahi ʻāparauraʻa, e tē ʻite ra tātou e ʻāparauraʻa mātāmua roa e tupu i rotopū ia Ietu e ʻo vai, i rotopū ia Ietu e ʻo Mareta, te hōʻē ia o nā tuahine o, nāhea parau na, o Rātaro. Teie nei, ʻia faʻaroʻo mai teie nei e tātou, e aha paʻi te parau tā rāua e parau mai nā mua roa. Huru e, ʻia hiʻo tātou teie nei, roto rā i te hia ra ʻīrava, e parau mai paʻi ʻo Mareta, e te Fatu, ʻahiri paʻi ʻoe i ʻō nei, eʻita ia, eʻita paʻi ia tō māua taeaʻe iti e faʻaruʻe mai, eʻita ia e pohe, ā? ʻUa faʻatatari i hiʻo-nā-hia te parau, faʻatatari paʻi e mai te tahi paʻi faʻahaparaʻa, e ʻori mai paʻi te reira manaʻo, te auraʻa ra, ʻahiri paʻi ʻoe i haʻavitiviti mai, eʻita ia tō māua taeaʻe e pohe, ā? Teie nei tē parau atu ra ia Ietu ē, ʻaita, e tiʻa faʻahou mai, e tiʻa faʻahou mai paʻi tō ʻoe taeaʻe, tē nā ʻō atu ra ʻo Mareta ē, ʻua tiʻaturi ʻōna e tiʻa faʻahou mai, ʻeiaha rā, ʻia tae roa rā ia i terā paʻi mahana hopeʻa roa, i reira paʻi ia tō rāua taeaʻe iti e tiʻa faʻahou mai ē. Terā, tē tūraʻi noa hia ra tō tātou manaʻo, ʻia hiʻo na e tātou, e aha ia te mea e vai ra i roto i te ʻāʻau o Mareta, i roto i tāna tiʻaturiraʻa nō Ietu, e nō te Atua, nō te mea e parau atu Ietu i te reira parau, e, nāhea parau, ei tāpūraʻa, e faʻaʻoreraʻa i terā manaʻo, ʻaita, ʻaita e tiaʻiraʻa roa ʻia tae roa i terā mahana, ā? Nō te aha, nō te mea, tei iāʻu, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. E terā taʻata e tiʻaturi mai ʻōna iāʻu, e ora ā ia, pohe noa ā. E te taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai iāʻu, e ʻore roa atu ia rātou e pohe. ʻUa tiʻaturi ānei ʻoe i te reira, teie nei ia parau, ʻua tiʻaturi ānei ʻoe i te reira, e aha ia tā Ietu e parau, ʻua tiʻaturi ʻoe i te aha, te aha. Te tahi noa paʻi māʻa vāhi, nō teie taime noa, e tē tuatāpapa ra tātou, e mea nāfea ia te pohe o Rātaro, e ʻo tā tātou ʻite ʻo Tātani te tumu, e riro ai e faʻahanahana ra i te Atua, nā roto i te ʻohipa tā Ietu e rave. E aha ia te reira, e faʻaʻite mai ra paʻi tātou, nō niʻa iho ia Ietu, e nō niʻa iho i te Atua. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy, ʻorometua Hiro. I roto paʻi i teie tino paʻi tō Rātaro. ʻIa ʻite tātou hōʻē mahana ʻia pohe na e hōʻē ʻanimara, e ʻia tae na e hoʻi atu i te maoro ra, e hauʻa paʻi ʻōna, e teie ia uiraʻa. ʻIa pē na paʻi, ʻia pē na paʻi te taʻata. I roto i teie ʻīrava tā tātou e taiʻo nei, i roto i te maha mahana ʻua pē, te auraʻa ra, ʻua hauʻa ia ʻere ānei, ʻorometua Hiro. E, ʻoia mau. E, ʻoia mau. Roto i te parau nō terā hōʻē tino tāhuti tō tātou. E ʻite paʻi ia tātou teie nei tino tō tātou e vai noa i tōna e aueue nō te mea ʻaita e ora faʻahou. E ʻua ʻite tāua ʻaita na e ora faʻahou roto i te hōʻē tino, hōʻē ʻanimara ānei, roto i te hōʻē taʻata ānei, roto i te hōʻē rāʻau tanu ānei, ʻaita na e ora faʻahou, e pohe tō muri mai. Roto i teie nei faʻanahoraʻa, nō te mea tē vai ra te mau taoʻa ora roto ia tātou, teie nei mau manumanu, e ʻia pohe ana te auraʻa, e pohe ia, e hauʻa mai hoʻi, parau mau roa hoʻi te reira, tō nehenehe faʻahou, e nō te mea teie nei tino hara tō tātou, e tino tāhuti te, e ora tātou ʻia faʻaineine ia tātou, nō te mea tē faʻaineine atoʻa ra te Atua ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fāriʻi i terā tino tāhuti ʻore, e te mea ia ʻo tātou i tītau ra, e te reira faʻanahoraʻa, ʻo te Atua anaʻe te nehenehe faʻatupu roto i tō tātou nei ora. Tē hinaʻaro ra vau e hoʻi mai i terā, te huru paʻi nō teie nei nau tuahine nō Maria rāua Mareta, i mua ia Ietu. ʻAita te reira e faʻaʻite mai ra ʻua riri ānei rāua, nehenehe ra tātou e hāmani i te manaʻo ē, parau mau nō te mea ʻua ʻite rāua e nehenehe Ietu e rave i te ʻohipa, e ʻaita rā, ʻaita rā Ietu i pāhono, ʻia ʻite rāua ʻua faʻaue rāua ʻia haerehia Ietu ʻia haere mai. E tē nā ʻō ra paʻi Ietu ē, mai te mea ra paʻi ē, noa atu hoʻi te faʻaʻite nei Ietu ē, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa, mai te mea ra ē, ʻaita rātou e tiʻaturi ra. Te parau ra hoʻi a Maria, Maria ʻo Mareta nā ʻō ra ē, ʻua ʻite hoʻi ia māua, ʻia tae i terā mahana. E, i muri noa mai tē nā ʻō ra Ietu ē, parau faʻahou atu nei vau ia ʻōrua i te mea. ʻO vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Terā tōna auraʻa, ʻaita rāua, ʻaita ʻo Maria rāua Mareta i ʻoaʻoa ra. Taʻata e paraparau atu nei ia rāua, tei iāna ra te tāviri. E ʻiriti ʻōna te parau nō te fifi tā te pohe faʻatupu, te taime o tāna hinaʻaro. ʻAita e faʻanahoraʻa e nehenehe tātou parau ē ʻā, nehenehe e haere, nehenehe e haere, ʻaita. Hinaʻaro Ietu, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Terā tōna auraʻa, te mea o tāna hinaʻaro ʻia faʻahiʻo ia Maria rāua Mareta. Te ora tei mua iāna i te reira taime. Te mea nō tā rāua hinaʻaro, e tiʻaturi rāua. E ʻua rave ihora Ietu mā te haʻapāpū faʻahou, mā te faʻaʻite faʻahou. Parau tāʻu, parau ra tāʻu e faʻatupu ra i teie nei taime, ʻa hiʻo na. ʻA hiʻo na. ʻOhipa tāʻu nehenehe e rave. Noa atu e maha mahana, hānere noa atu matahiti, i roto i teie nei ʻāpoʻo ʻua pē ʻaore ra, e ivi ʻaore ra, e repo pūehu noa te toe noa, ʻeiaha ʻoutou e haʻapeʻapeʻa, nō te mea ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. E aha ia tā ʻoutou e taiā nei. Te mea o tā Ietu hinaʻaro ra, e parau tē nā ʻō ra paʻi i roto i te parau nō te vāhi 15 tē nā ʻō ra, ʻoto ihora Ietu. E ui paʻi e tāua te ʻoto ē, nō te aha Ietu i ʻoto ai. Nō te mea ʻua ʻite Ietu e faʻatiʻafaʻahouhia mai i teie nei mau taʻata roto paʻi i te pō. Te tiʻaturi nei o te ʻoto nā Ietu, nō tō rātou ia ʻite ʻore ra, taua ʻore ra, nō te mau parau o tā Ietu e faʻahiti ra ia rātou i te reira taime. Mai te atoʻa anō tātou tāua, māmāniʻa. Roto i tō tātou nei ora, te haʻapāpū mai te ʻEtōrana te Atua, ʻo Ietu tātou, tei ia Ietu ra tātou, e ora tātou. Noa atu ā terā rahiraʻa māporo haʻapāpūraʻa, ʻaita atoʻa hoʻi te taʻata e tuʻu mā te parau ē, ʻaita e Atua, ʻaita ʻo Ietu, ʻaita ʻo Ietu i pohe, ʻo vai ʻo Ietu, tē ʻite ra tāua te huru o te taʻata. E mua i te mau mahana atoʻa, tē ʻite nei Ietu, tē faʻaroʻo nei Ietu, te huru maʻamaʻa o te mau taʻata, mā te parau ē, ʻaita e Atua. Mea topa noa mai tātou i teie nei, mea tō noa mai tātou i teie nei ao. Tē ʻite ra tāua te huru o te taʻata faʻaʻore ra rātou i te Atua. Te Atua poiete, te Atua o tei hāmani te mau. ʻAita ra, ʻaita te taʻata hinaʻaro e fāriʻi noa. Mau mea atoʻa tā te Atua e faʻanaho mai, nō tō tātou ia maitaʻi. ʻUa hinaʻaro te taʻata nā roto hoʻi i tōna ao teʻoteʻo, parau ē ʻaita te mau mea atoʻa, nāʻu, nā te taʻata i hāmani, nā te taʻata e faʻanaho nei tōna oraraʻa, ʻaita e faʻanahoraʻa maitaʻi tā te taʻata. Tā te taʻata noa e ʻite, rave te ʻohipa hape, rave te ʻohipa ʻino, e rave te ʻohipa e pohe ai ʻōna. ʻĀreʻa rā te ora, te Fatu ana, tei ia Ietu ra, te reira te mea o tāna tītau mai ia tātou. Terā paʻi te mau manaʻo nō teie nei taime, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua Freddy. I roto paʻi terā taime ʻahurihia ai, i parau ai Ietu ia rā, e teie nei mau taʻata, e ʻahuri i te ʻōfaʻi, ʻia nehenehe paʻi teie taʻata e ora mai. I roto paʻi teie rahiraʻa taʻata, te faʻatiʻaraʻahia mai teie hoa tōna ʻo Rataro. E aha paʻi te ʻohipa i ʻitehia i roto i teie mau taʻata, i roto paʻi terā hanahana tōna, terā hanahana tō Ietu, tō rātou ʻiteraʻa ē, te faʻatiʻaraʻahia mai teie taʻata mai te pohe mai. E aha te manaʻo ʻorometua? E, te faʻatiʻaraʻahia mai, e aha te manaʻo o te mau taʻata e tiʻa ra i te reira taime, hiʻo atu ra i te ʻohipa e tupu ra, i te taime ʻa faʻatiʻahia mai ai ʻo Ietu. Te reira te uiraʻa, ha? E. E, tē nā ʻō ra i ʻō nei, i roto paʻi i te ʻīrava 43, e oti aʻera taua parau ra, ʻua faʻateitei aʻera i tāna reo, Ietu, ʻua piʻi atu ra e Rataro, ʻa haere mai i rāpae. E ʻia piʻi atu Ietu mā te reo pūai, tē nā ʻō ra i te ʻīrava 44, ʻua haere mai ra taua taʻata i pohe ra i rāpae. ʻUa tāʻamuhia nā rima e nā ʻāvae, i vehehia hoʻi te mata i te ʻahu, ʻua parau atu ra Ietu ia rātou, ʻa tātara, e tuʻu atu iāna ʻia haere. E te ʻāti Iuta i haere mai ia Maria ra, ʻo tei ʻite i tā Ietu i rave ra, e rave rahi ïa tei faʻaroʻo iāna. Te auraʻa ra, terā ïa te ʻohipa tei tupu i roto pū ia vetahi, ʻo rātou e hiʻo atu ra i te ʻohipa e tupu ra, ʻua faʻaroʻo, ʻua tiʻaturi atu ra ia rātou, ia Ietu. Teie nei, e aha ïa te auraʻa o te reira parau ē, ʻua tiʻaturi atu ra rātou iāna. E aha paʻi ïa te mau manaʻo atoʻa e nehenehe e ō mai i roto i te reira faʻaroʻo i tō rātou, ʻia au i te ʻohipa tā rātou i ʻite, ia Ietu i te rave ra. E te parau ra tātou i roto i te ʻīrava maha, tē nā ʻō ra Ietu, e terā maʻi, ʻaore rā terā pohe, e riro ïa ʻia haʻamaitaʻihia, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua, ʻa tahi ïa, e ʻia haʻamaitaʻihia te tamaiti a te Atua, e? Te auraʻa ra, tē hinaʻaro ra Ietu e arataʻi te taʻata ʻia māramarama rātou i te aha. I teie nei, ʻua faʻatiʻa mai, e ʻua tiʻaturi. E aha ïa tā rātou i māramarama, teie paʻi e tiʻaturi. Tē hinaʻaro paʻi tātou ē, e tātara mai i te parau nō te faʻaroʻo, ʻia nehenehe tātou atoʻa, ʻia faʻaroʻo atoʻa, mai iā rātou i faʻaroʻo atu. E aha ïa tā rātou i māramarama, i roto i te ʻohipa tā Ietu i rave, ē. E aro ana e tātou i roto roa i te Tenete pene 3 ʻīrava 15, e ʻite tātou e te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, ʻo te Atua ïa te niu, e hōroʻa mai te Atua i te reira faʻanahoraʻa e ora ai te taʻata, nā roto ïa i terā huaʻai, e fānauhia mai nā roto i te vahine, e taua huaʻai ra, teie ïa i mua ia rātou, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu. ʻIa parau anaʻe Ietu ē, ʻo te tamaiti ʻōna nā te Atua. ʻO vai mau ïa ʻōna? I roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, i niʻa i te fenua nei, tē nā ʻō ra, ʻia parau noa anaʻe atu ē, ʻo Ietu e tamaiti nā te Atua, te manaʻo paʻi e tātarahia mai ra, tōna auraʻa ra, mea iti paʻi ʻo Ietu i te Atua. Nō reira, e ʻere ʻo Ietu i te Atua, e taʻata noa. Mai te peu ē, ʻo vau, e tamariʻi tāʻu, e parau ē, tāʻu tamaiti ʻo ʻĪteraʻera tōna iʻoa, ʻia parau au ē, e tamaiti ʻo ʻĪteraʻera nāʻu. Te auraʻa ra, te auraʻa hōʻē roa ra, e au i māramaramahia mai e te taʻata. Tē hinaʻaro ra ʻo vau e parau ē, mea iti aʻe tāʻu tamaiti iāʻu, ʻaore ra tē hinaʻaro ra ʻo vau e parau atoʻa ē, ʻaita, ʻo ʻĪteraʻera tāʻu tamaiti, e taʻata atoʻa ʻōna, mai iāʻu e taʻata. Nō reira, ʻia parau anaʻe Ietu ē, e tamaiti ʻōna nā te Atua. Nō reira e te feiā ra e riri ai, nō te mea, tē māramarama maitaʻi ra rātou ē, te parau ra ʻo Ietu ē, e tamaiti ʻōna nā te Atua, e ʻere paʻi terā manaʻo ē, mea naʻinaʻi ʻōna, tei raro mai, e ʻere te reira manaʻo, ē? Aro, ʻia parau anaʻe tātou i ʻīrava e hora, terā paʻi ʻo, ʻīrava iti, tē ʻite ra tātou ē, te fifi, tei roto i te māramaramaraʻa a te taʻata, nō niʻa iho i te Atua, nō niʻa iho ia Ietu, e nō niʻa iho i tā te Atua faʻanahoraʻa e ora ai te taʻata. ʻO vai tā tātou e tiʻaturi ra, e ʻo mea tano aʻe, nō te haere mai e faʻaora ia tātou. ʻAita atu, maoti rā, terā hoʻi Atua, nāna i poiete mai ia tātou, ʻua ʻite ʻōna mea nā hea ʻōna i te poieteraʻa mai ia tātou, ʻua ʻite ʻōna e aha te mea e vai ra i roto ia tātou, ʻua ʻite atoʻa ʻōna ʻia fifi noa atu tātou, ē terā te vāhi fifi, ʻua ʻite ʻōna nā hea i tātaʻi ia tātou. Nō reira, ʻia haere anaʻe mai Ietu, te mea e au ʻia māramarama, teie Ietu i haere mai, ʻo te Atua roa iho teie i haere roa mai i roto ia Ietu. ʻIa parau Ietu ē, tei iāʻu te tiʻafaʻahouraʻa, ʻaita e tiaʻi roa i ʻō, ē? Huru ē, tei iāʻu te tiʻafaʻahouraʻa, mai terā Ietu, mai terā paʻi Atua tei parau i roto i te Tenete pene 1, hōʻē atoʻa i ʻō nei, nō te mea, parau ra Ietu, ʻua tiʻafaʻahou mai, ʻua tiʻafaʻahou mai roa Rātaro. ʻOia ia te mea e au ʻia māramaramahia atu i teie Ietu. ʻO te Atua roa iho ia teie, e mai te peu ē, tē ʻoto ra Ietu i tō rātou, tē ʻoto ra Ietu i, nā hea parau, te ʻati paʻi o tei tae mai i niʻa iho i te mau vahine, ʻaore nei te taʻata atoʻa e ʻoto ra paʻi, mai terā rā, e aroha atu Ietu, tē vai atoʻa ra te tahi au ʻore, i roto ia Ietu, nō terā ʻino, nō terā paʻi ʻenemi i faʻaʻino mai, terā atu ra paʻi te faito o te taʻata tā te Atua i hāmani mai i roto i tōna here rahi, ʻua tāpae roa rātou i niʻa iho i te faito, nā hea parau, faito māuiui roa, faito peʻapeʻa roa. Tā Ietu e peʻapeʻa ra, e peʻapeʻa ra nō rātou e māuiui ra, e tē parahi ra i roto i te ʻore, e tē vai atoʻa ra terā au ʻore, nō niʻa i te hara, nō niʻa paʻi te tumu o te hara, nō niʻa i te ʻenemi. Voilà. Voilà. Tētahi noa ia vāhi tā tātou e tāpeʻa mai, ʻia māramarama atu te taʻata ē, teie Ietu, ʻo te Atua iho ia, nō te mea ʻaita atu e tano nō te haere mai e faʻaora i te taʻata, nō te reira terā Atua nāna i poiete, ʻōna hoʻi te mea tano aʻe nō te faʻaora i te taʻata, e teie ia Atua, ʻua haere taʻata roa mai i roto pū ia tātou. Parau ia nō tōna aroha. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy. ʻOrometua Hiro, teie te uiraʻa. Teie paʻi mahana, tē tiʻaturi ra ānei te taʻata tē vai nei hōʻē tiʻafaʻahouraʻa, ʻia hoʻi mai te Mesia? ʻOia mau, te reira uiraʻa, ʻua ui mai nei ʻoe i te ʻōmuaraʻa nō teie nei hepetoma. Vai ra hoʻi ʻo tei taiʻo i te parau nā te Atua, ʻo tē tiʻaturi i te mea i pāpaʻihia i roto i te parau nā te Atua, parau mau, e tiʻaturi rātou ē, e hoʻi faʻahou mai ā ʻo Ietu Mesia. Teie nei, i roto i tō tātou nei oraraʻa, mai te parau nei rā tō tātou, e rave rahi, e parau, e rave rahi ʻo tei ʻore e tiʻaturi ra i te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu. ʻO tei ʻore e tiʻaturi tē vai nei te hōʻē Atua. ʻO tei ʻore e tiʻaturi i te mau mea o tā tātou mau mata e ʻite ra, mea hāmanihia, mea poietehia e te Atua i te mana pūai o te Atua. Teie nei te uiraʻa, e ui ia tāua nō te aha paʻi ʻaita e tiʻaturi ra. Nō te aha paʻi, nō te mea hoʻi, ʻa terā hoʻi te huru o te taʻata, ʻaita rātou i hinaʻaro ʻia fāriʻi i te Vārua o te Atua, te Vārua Maitaʻi i roto i tō rātou nei oraraʻa, e ʻaita hoʻi te mau manaʻo nō roto mai te parau nā te Atua e hinaʻaro ʻia fāriʻi ʻōhie, e noa atu hoʻi e hōroʻa tātou ra, e fāriʻi mai tātou i te tahi mau parau haʻapāpūraʻa, ʻaita tō hoʻi te taʻata e hinaʻaro i te fāriʻi ē, tē vai nei te hōʻē Atua. E nō te mea ʻeiaha tātou e haʻamoʻe, tē vai nei te Atua, tē vai atoʻa ra te ʻenemi, tē vai atoʻa ra ʻo Tātane, e tā Tātane ʻohipa, ʻimiraʻa i te mau rāveʻa ʻeiaha te taʻata ʻia nati faʻahou i niʻa i te Atua, ʻia nati noa hoʻi te taʻata i niʻa iāna, e ʻua ʻite hoʻi tātou e aha te hopeʻa mai te peu e nati noa hoʻi tātou i niʻa iā Tātane, e pohe hoʻi ia tē tiaʻi mai ra iā tātou. Te vāhi maitaʻi roa, te vāhi faufaʻa roa i roto i tō tātou nei oraraʻa, tē vai nei te Atua. ʻUa faʻaʻite mai te Atua iāna nā roto i teie mau nātura i hāmanihia nā tōna nau rima, nā roto i te parau. E roto i pauroa terā mau mea, ʻua hinaʻaro te Atua e faʻahaʻamanaʻo mai i roto i teie oraraʻa e orahia ana e tātou i teie taime. Tei roto tātou i te hōʻē oraraʻa, ʻua topa teie nei ao i roto i te hara. E ʻaita te Atua hinaʻaro ʻia vaiiho noa, ʻia faʻaea noa tātou i roto i teie oraraʻa hara, ʻua hinaʻaro rā ʻōna ʻia haere mai, ʻia faʻaora i tō teie ao. E aha te ʻohipa i ravehia e ana, hōroʻaraʻa mai ʻōna tāna tamaiti fānau tahi. E pauroa terā mau faʻanahoraʻa, ʻaita te taʻata e hinaʻaro ē, nō te mea ʻua hinaʻaro noa te taʻata e tiʻaturi ē, tōna ora, nō roto noa hoʻi iāna, tōna pūai, nō roto noa hoʻi iāna. Vāhi peʻapeʻa te reira nō te mea, ʻua ʻite pauroa ia tātou, ʻaita hoʻi e faʻanahoraʻa tā tātou. Nō te mea, nō vai hoʻi tātou i te haereraʻa mai i roto i teie ao, nā tātou noa hoʻi, ʻaita, ʻaita, auaʻe teie mana hope o te Atua, e huti e tātou i te aho ora, e ora ai tātou, tāmāʻa ai tātou, pauroa te mau mea e ravehia ana e tātou. ʻAita rā te taʻata hinaʻaro e fāriʻi noa aʻe, pauroa terā mau mea, nō ʻō mai te Atua. Parau nō te tiʻaturiraʻa, tē vai ra ʻo tē tiʻaturi ra, e tē vai ra noa hoʻi ra mau taʻata, ʻaita rātou e tiʻaturi ra. Vāhi peʻapeʻa, mea, ʻohipa peʻapeʻa roa te reira nō te mea, ʻaita hoʻi te taʻata e tiʻaturi ra ē, nā te Atua te mau mea atoʻa, ʻo te Atua te Fatu o te mau mea atoʻa i roto i teie nei ra, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Hiro, ʻorometua Freddy. Te taime paʻi ʻa faʻaʻite ai Ietu iā Mareta, tē vai ra ānei, ʻua vai terā tiʻaturiraʻa i roto iā Mareta, e tiʻafaʻahou mai ʻo tōna tuʻāne. E aha tā Ietu i parau i muri mai? Tē parau ra ʻoia ē, e ʻite ʻoe te hanahana o te Atua. ʻEiaha ʻōna anaʻe, te taʻatoʻa rā o te taʻata e haʻati mai ana i taua mahana ra. Tē ʻitehia ra terā hanahana tō te Atua, e aha paʻi te huru o Mareta i terā taime? ʻUa ʻoaʻoa ānei ʻōna ʻiteraʻa ʻōna tōna tuāne, ʻaore rā ʻua feiā ʻāriʻi tōna manaʻo? ʻOrometua Freddy. E ʻore noa ai paʻi tātou e pāpū roa e aha rā te huru o Maria i te reira taime, e teie nei rā, nō tātou rā i teie mahana, ʻo tē ʻite roa ra paʻi i te ʻohipa tei tupu, nā roto i te pāpaʻiraʻa i vaiihohia mai nō tātou, i roto i te here, te maitaʻi o te Atua, ʻo tei ʻore i hinaʻaro ʻia pārahi noa ra tātou i roto i te pōiri, i roto i te ʻite-ʻore-raʻa atu ē ʻo vai ʻōna, terā ʻua vaiihohia mai tāna pāpaʻi. Te auraʻa, tē māramarama maitaʻi ra iā tātou ē, ʻo vai teie Atua, e Atua aha, e Atua aroha noa, e Atua ʻaita e hinaʻaro i te pohe. E tē nā ʻō atoʻa ra, ʻua parau atu ra Ietu iāna, i roto i te ʻīrava, nā hea parau, ʻīrava 39, e? ʻA huri ē atu nei te ʻōfaʻi. Te auraʻa, tē māramarama atoʻa ra hoʻi iā tātou ē, i roto i tā te Atua faʻanahoraʻa nō te ora o te taʻata, tē vai atoʻa ra ïa tā te taʻata tuhaʻa, ā. Te auraʻa, e te reira tuhaʻa e rave ïa te taʻata, mai te peu ē, tē tiʻaturi atu ra ʻōna e teie Atua e parau mai nei iāna, ʻoia mau teie Atua, e Atua maitaʻi mau ānei, nō te mea, ʻaita tātou e hano i te parau a te hōʻē e parau mai ē, mai te peu ʻaita tātou i pāpū ē ʻo vai ʻōna, ʻaore mea maitaʻi ānei ʻōna, ā. Tē ʻite ra tātou te parau nā te Atua ʻo tei parauhia mai, e ʻere mea, nā hea parau, mea vai mai teie mītera noa, tē vai ra tā te taʻata tuhaʻa i raro, i roto i teie parau tā tātou e taiʻo nei, te taʻata ïa tei pāpaʻi, ʻaita rā ʻōna i pāpaʻi i roto i tāna, nā hea parau, i roto i tōna hinaʻaro e i tōna manaʻo, ʻua pāpaʻi ʻōna i te manaʻo e te parau tā te Atua i parau mai iāna e pāpaʻi, ā? Te auraʻa, teie puta, nā hea parau, mea ʻāmui ʻōna, nō reira ʻua tano mai teie iā Ietu, e huru taʻata hoʻi tō Ietu, e huru Atua atoʻa ra, nehenehe ʻōna e faʻatūʻati teie, i teie nā tino toʻopiti, te Atua i te hōʻē pae, te taʻata i te tahi pae, ā? Tē ʻite ra paʻi tātou i te reira, nā hea parau, i te reira hōhoʻa i mua iā tātou. Teie nei, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Ietu iāna, ʻaore au i parau atu iā ʻoe, i faʻaroʻo ʻoe ra, e ʻite ʻoe i te mana o te Atua? Nō te aha, nō te aha, mea vai te ʻo Mareta i roto ai, ʻaita paʻi ʻōna hinaʻaro ra ʻia hurihia terā ʻōfaʻi. Te tumu nō te aha, tē nā ʻō atu ra ʻōna, ʻa maha atu ra mahana i teie nei, ʻua hauʻa, te auraʻa ra i roto i tōna tiʻaturiraʻa, e te mea tāna e māramarama ra, e ʻite ïa, ʻaita paʻi e rāveʻa faʻahou e nehenehe ai tōna taeaʻe e tiʻa faʻahou mai i niʻa. Terā ïa tā Ietu i parau atu ra, ʻaita ʻoe, nā hea, ʻua parau atu ra Ietu iāna, ʻaore au i parau atu iā ʻoe, i faʻaroʻo ʻoe iāʻu ra, e ʻite ʻoe i te mana o te Atua. Terā paʻi tā Ietu e parau atu ra ē, ʻua faʻaroʻo ʻoe i te reira, ʻo au te tiʻa-faʻahou-raʻa, e te taʻata e tiʻaturi mai iāʻu, e ora ʻōna pohe noa, e oti i tae i te pae hopeʻa, tē nā ʻō ra, ʻua tiʻaturi ʻoe i te reira? E terā ïa tāna e faʻahaʻamanaʻo atu ra, ʻia parau mau Maria, ā, e ʻite nehenehe, te auraʻa ra, te mau ʻohipa o Maria i te, i hea, Maria ʻo Mareta i te tahi ʻohipa tāna e manaʻo ra, e ʻite e haere, e ʻite e haere faʻahou. E tē parau ra Pīpīria, e haere, e tiʻa te mau mea atoʻa i te Atua. Nō reira, ʻia parau atu Ietu i teie parau ra, mea taʻa maitaʻi ē, terā e parau ra, e tiʻa te mau mea atoʻa i te Atua, e māramarama iā tātou ē, ʻo vai teie e tiʻa atu nei i mua iāna. E ʻite ʻoe i te hanahana o te Atua, ē? ʻAore te hanahana o te Atua, ʻia haere tātou i roto i te Tenete pene 1, mea parau nō te Atua, parau nō te Atua, parau nō te Atua, e ʻia tae ra i te pae hopeʻa, e aha atu ra, nā, te mau mea atoʻa tā te Atua i rave, e mea maitaʻi roa. Te auraʻa ra, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te mau mea atoʻa tā te Atua i rave, e mea maitaʻi roa. Te auraʻa ra, ʻoia tātou i niʻa, ʻoia e hana Atua, ā? Teie nei, tē vai ra te mau taʻata i teie mahana, ʻaita e tiʻaturi ra i te reira Atua. E ʻia taiʻo tātou i roto i te Roma pene 1, tē nā ʻō ra, te mau mea atoʻa i poietehia e te Atua i roto i te natura, e te hana Atua, tē haʻapāpū maitaʻi mai ra te reira mau mea ē, tē vai mau ra te Atua, e terā taʻata ʻaita ʻōna e tiʻaturi ra, ʻaita e faʻahapahia iāna. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Tenete pene 2, e ʻia tae mai tātou i te ʻīrava 4, ʻīrava 3, tē nā ʻō ra paʻi, ʻua faʻaea ihora te Atua i te mahana hitu i te mau ʻohipa atoʻa tāna i rave. E ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, ʻua haʻamaitaʻi ihora te Atua i te mahana hitu, haʻamoʻa atu ra i te reira, nō te mea i reira tōna faʻaearaʻa i tāna atoʻa ra mau ʻohipa tā te Atua i hāmani e i rave ra. Terā mau ʻohipa i hāmani e te Atua. ʻO vai mā, ʻo vai mā tō tei nehenehe e hāmani? Pene 1, ʻīrava 1, nā te Atua anaʻe, te auraʻa, mau mea atoʻa tā te Atua i hāmani, ʻaita e taʻata e nehenehe e hāmani i te reira, ʻōna anaʻe. Te auraʻa ra, ʻia hiʻo-anaʻe-hia te natura, e reira tātou e māramarama ai e te mea tā te Atua hinaʻaro ra, e rāveʻa nō te, e tiʻa, e nā hea parau, nā hea parau, e pāhono ai paʻi tātou ē, tē vai mau ra te Atua, nō te reira te faʻaroʻo ïa, e te faʻaroʻo, e faʻaara paʻi ʻōna i terā manaʻo ē, te Atua tā tātou e tiʻaturi atu nei, e Atua mana hope, e Atua ʻite hope, e Atua māramarama hope, e nō reira, i niʻa i terā huru mana hope i tōna, ʻaita tātou e faʻaʻohipa rahi faʻahou iā tātou i te nā ʻō ra, ā, terā parau tāna e parau mai ra, ʻo vau tei hāmani, e tuatāpapa tātou, e aha te mau, ʻaita, e Atua mana hope, te auraʻa ra, ʻua parau anaʻe mai ʻōna, tātou e faʻaroʻo noa atu. E aha paʻi ïa te haʻapāpūraʻa tā tātou e hinaʻaro faʻahou ra? E Atua mana hope. Nāna i poiete i te mau mea atoʻa, ʻaita e taʻata i raro aʻe i te taʻatoʻa e nehenehe e rave mai te reira tāna i rave. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua Hiro. E rave rahi hoʻi tāpaʻo tā teie nei taʻata i rave. Teie ia mau taʻata e haʻati ai iā Ietu, teie mau taʻata, e nā hea e parau na, mau tāvana nei, mau tahuʻa nei. Nehenehe e parau ē, e temeio rahi teie tāna i rave mua teie nei nahoʻa taʻata, ʻere ānei, ʻorometua Hiro? E ʻoia mau, e temeio, e ʻere i te temeio mātāmua teie o tā Ietu e faʻatupu nei, mai tāʻu faʻahiti mai tōʻu ʻōmuaraʻa noa atu ā, e ravehia te tahi mau faʻanahoraʻa, e temeio ānei, nō te faʻatupuraʻa i te mea i tohuhia, te mea i pāpaʻihia. Te taʻata, ʻaita rātou hinaʻaro e hiʻo te ʻohipa maitaʻi o tā Ietu, nō te mea e pohehae tō rātou i muri mai, nō te mea ʻōmuaraʻa, ʻaita hoʻi rātou e fāriʻi iā Ietu e tamaiti nā te Atua, ʻua faʻariro rā rātou iā Ietu ei perofeta haʻavare, e faʻatupu i te mau mea parau mau rā, ʻaita rā rātou e manaʻo, nō ʻō mai terā mana, nō ʻō mai terā mana hope, nō ʻō mai te Atua i te ao ra, manaʻo hoʻi rātou nā teie nei mau atua, mau atua ʻētene, e hōroʻa mai teie nei mana i roto iā Ietu, nō te reira ʻaita teie nei mau temeio, ʻia nehenehe te mau manaʻo o te taʻata ʻia huti mai nei e Ietu. E ʻua pāpū roa ia ia tāua, i te mau taime atoʻa ʻia rave te Atua, ʻia rave Ietu i te temeio, ʻaita roa atu ʻōna hinaʻaro ʻia hutihia tōna manaʻo, te manaʻo o te taʻata i niʻa iāna. ʻUa hinaʻaro Ietu ʻia māramarama mai i te mau mea atoʻa o tāna i rave nei, ʻia nehenehe te ʻua tōna Metua i te ao ra, ʻia faʻahana i roto i te mau ʻohipa maitaʻi atoʻa o tāna i rave nei. E te reira haʻapiʻiraʻa, ʻua tae atoʻa mai i roto pū ia tātou roa i teie nei poʻipoʻi. I roto i te mau taime ʻia rave tātou i te mau faʻanahoraʻa faʻahiahia, e nehenehe te ʻāʻau teʻoteʻo, ʻāʻau teitei, e ō mai i roto ia tātou. ʻIte noa ai tātou teie nei mau ʻohipa faʻahiahia e ravehia ra tātou, e ʻere tātou te fatu nō te reira mau maitaʻi, te reira mau manuiaraʻa nā tātou, ʻo te Atua rā teie ʻia faʻateiteihia i roto i te mau ʻohipa o tāna e fāriʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia rave, nā tō tātou mau rima, nā roto, nā tō tātou mau ʻāvae i rave i tahi, te faʻanahoraʻa ra ʻoia mau, nō ʻō roa mai te reira parau, te manuiaraʻa, nō ʻō roa mai te Atua ra. Te ʻohipa atoʻa ia o tā Ietu i rave, ʻaita rā teie nei mau taʻata ʻauvaha tere, te mau taote ānei, te mau Pharisea ānei, ʻite noa aʻe ia Ietu e tamaiti nā te Atua, ʻua hiʻo rā rātou ia Ietu mai te hōʻē perofeta haʻavare ra, tē faʻatupu i te mau parau mau, te mau ʻohipa faʻahiahia, te mau temeio, faʻaoraraʻa ānei, nō te mea rā, ʻua pō tō rātou mata, ʻaita rātou hinaʻaro i te ʻiteraʻa i te vāhi maitaʻi, nō te mea, ʻohipa ʻē roa tā rātou e ʻite, ʻua hāmani hoʻi rātou i tō rātou manaʻo ē, eʻita, eʻita roa atu Ietu e nehenehe faʻariro e tamaiti teie nā te Atua, nō te mea, ʻaita tāna mau ʻohipa e rave ra, e tuea ra i te mea o tā rātou, ʻo terā te huru o te tamaiti a te Atua, terā te huru o te Atua, e ʻere rā terā huru o tā Ietu i ora mai i roto pū i te mau taʻata nō tōna ra tau. Terā paʻi te mau manaʻo, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua Freddy. E aha paʻi te faʻaitoitoraʻa nō tātou teie mahana? ʻO rātou hoʻi teie e faʻaroʻo mai nei, tē mātaʻitaʻi mai ra ia tātou i roto i te roaraʻa o te hepetoma, tae mai teie mahana. E aha paʻi, e aha paʻi tō rātou, tā rātou e hinaʻaro ra ʻia tauturuhia rātou, ʻaore rā, te ʻohipa tā tātou e vauvau ra, ʻaore rā e faʻaʻite ra ia rātou i te mau parau mau atoʻa e parauhia ra i ʻō nei? E aha paʻi tō rātou tiʻaraʻa ʻia hiʻo na rātou i te mau tāpaʻo e tupu nei i roto i teie nei ao, e ʻorometua Freddy? ʻOia, māuruuru maitaʻi nō te uiraʻa, hinaʻaro e pūʻoi noa paʻi tōʻu manaʻo i te manaʻo hōroʻahia mai ra e tō tātou ʻorometua Hiro. E te auraʻa, Ietu i te mau taime atoʻa ʻōna e rave ai i tāna ʻohipa, ʻaita ʻōna i hinaʻaro ʻia humehia mai te hanahana i niʻa iho iāna. I hinaʻaro rā ʻōna, nā roto i tāna ʻohipa, ʻia riro te reira ei faʻaʻiteraʻa i tō te ao atoʻa ē, terā ia te huru o te Atua mau, terā Atua tei tono mai iāna, nō te rave i te tahi ʻohipa, ia ʻite tō te Atua hinaʻaro, ē. Te auraʻa, te mea hinaʻaro, tē nā ʻō atoʻa mai ra ia te reira ia tātou ē, e ora nei paʻi i teie mahana ē, terā ia tō tātou oraraʻa, e hiʻo ra tātou i niʻa iho ia Ietu, e taʻata atoʻa Ietu mai ia tātou. ʻIa ui paʻi tātou i terā uiraʻa, nō te aha rā te Atua i hāmani mai ai ia tātou, e hāmani mai ia tātou ia ʻite tōna huru, e tōna hōhoʻa e faʻaʻite ia tātou, ei tāvana i niʻa i te mau mea atoʻa, e parau mai ʻia fānau noa atu, e faʻaʻī, e haʻavī iho, pauroa te reira mau mea atoʻa, tē feruri ra ia tātou, nō te aha rā te Atua i hāmani mai ia tātou, e aha rā tāna manaʻonaʻoraʻa rahi i roto i tōna feruriraʻa, i tōna hāmaniraʻa ia tātou, tōna raveraʻa i te repo, e aha te mea e vai ra i roto i tōna ʻāʻau nō terā ʻōpuaraʻa tāna, e aha te fā tāna hinaʻaro ra? ʻIa hōroʻa mai ʻōna i te vahine nā te tāne, e aha te manaʻo tāna hinaʻaro ra, e aha tāna fā? Tē māramarama tātou i teie nei, ʻua hāmani mai ia te Atua ia tātou, ʻia nehenehe te Atua i ʻitehia atu nā roto ia tātou, e te ʻohipa tā tātou e rave i roto i te aupururaʻa, i te faʻatereraʻa, ia ʻite tō te Atua hinaʻaro, e ʻitehia mai ia te Atua mau i roto ia tātou. E faʻahanahanahia e te Atua. Nō reira Ietu i haere mai ai, ʻaita Ietu i haere mai ei Atua noa, haere mai ʻōna ei taʻata. Te auraʻa, ei ʻĀtamu piti, nō terā mea, terā ʻĀtamu mātāmua, ʻua hiʻa ʻōna, haere mai nei te ʻĀtamu piti, e taʻata ʻōna. Nō te mea, ʻua hape paʻi ʻōna i roto i tāna faʻanahoraʻa. E te faʻanahoraʻa, terā ia tē ʻite ra tātou, haere mai Ietu, ʻia nehenehe te Atua, ʻia faʻahanahanahia. E te parau roa nō te mau taʻata atoʻa, nō te mau taʻata atoʻa huru ē, e aha paʻi te mea e tāpeʻa mai, tā tātou e tāpeʻa mai nā roto i te mau haʻapiʻiraʻa. Mea faufaʻa roa i roto i te oraraʻa tāʻatoʻa, ʻaita atu e mea e faufaʻa, terā uiraʻa tā terā taʻata ʻāpī, haere mai, e aha tāʻu e rave, e roaʻa iāʻu te ora mure ʻore, te auraʻa, te ora mure ʻore, te parau a Ietu ē, e roaʻa noa atu iā ʻoe te mau, te ao tāʻatoʻa e hana atu ā, ʻua ʻere ʻoe i te ora mure, e aha ia te faufaʻa, te auraʻa, te ora mure ʻore, tē faʻaʻite mai ra te Ietu ā tā faufaʻa ra, te ora mure ʻore, ʻo vai ïa, ʻo te Atua ïa, e te haʻapāpūraʻa, te reira pāpūraʻa, nā Ietu e haʻapāpū mai, e reira tātou e tano i roto i terā Ioane, pene 17 ē, te ora mure ʻore, Pāpā, rātou ia ʻite mai, ʻo ʻoe te Atua mau, e ia ʻite mai rātou, iāna tā ʻoe i tono mai, ʻo Ietu ïa. ʻO Ietu, ʻua haere mai ʻōna, nō te faʻaʻite mai ia tātou ē, ʻo vai mau, ʻo te Atua. E te reira faʻaʻiteraʻa, ʻo te mea ïa, i tītauhia ia tātou, tō te Atua hāmaniraʻa mai ia tātou ei taʻata, ʻia ʻai tōna huru e tōna hōhoʻa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy, nō te mea tē poto ra hoʻi te taime, e te manaʻo iʻu nei, haʻamāuruuru ai ia te mau taʻata atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou, i roto hoʻi teie nei taʻatoʻaraʻa parau, te parau hoʻi nō Ietu, te tiʻafaʻahouraʻa, te mau feiā e pohe. E ʻia tae taua mahana ra, ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu, e nāna faʻahou e faʻatiʻa mai ia tātou. E ʻoia te tāviri o te pohe, ʻoia atoʻa te tāviri o te ora. Nō reira, ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei, ʻia maitaʻi ia ʻoutou i roto i te roaraʻa o teie hepetoma, nō te mea, e hepetoma teie ʻo tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou ē, ʻia faʻaineine tātou i roto i teie nei tāpati, e piri mai nei, e ʻia ʻoaʻoa atoʻa tātou i roto i tō tātou nei mau ʻutuāfare, i roto ānei te mau motu ānei, ʻaore rā, i roto ānei te mau fare maʻi, te mau taʻata hoʻi, e tē vai ra teie nei māuiui rahi, ʻaita atu e poroʻi ra, te tiʻaturi, te tiʻaturi a Ietu, ʻōna te taote rahi e ʻaita atu. Nō reira māuruuru maitaʻi, ʻorometua mā, nō tā ʻōrua mau tātararaʻa, tā ʻōrua mau tauturu, mau haʻamāramaramaraʻa, e niʻa mau teie nei mau parau, teie nei nō Rarata roa nei, nō Iaero roa nei, ʻaore rā, nō niʻa ānei iā Mōte, e parau faʻahiahia mau, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. Nō reira māuruuru maitaʻi, e ʻia maitaʻi ia ʻōrua i roto i teie mahana tāpati, tā tātou e tomo nei. E tae noa atu, te mau feiā roa e ʻohipa atoʻa i roto i te pū o te reo, te tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i roto i teie nei tāpati. E ʻia maitaʻi, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa. E pure atu ïa vau, tō tātou pureraʻa hopeʻa. E tō mātou Atua, Iehova, haʻamāuruuru, haʻamaitaʻi ia mātou iā ʻoe i te mau parau atoʻa tā mātou e taiʻo nei. Māuruuru, tō mātou nā ʻorometua e piti, ia ʻorometua Hiro, tae noa atu ia ʻorometua Freddy, ʻo tei hōroʻa mai ā te mau haʻamāramaramaraʻa nō niʻa i te parau, tō Ietu tiʻafaʻahouraʻa. Nō reira tō mātou Fatu ē, ʻia vai ā te tiʻaturiraʻa i roto i te mau taʻata e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou. E tae noa atu i terā vāhi, e terā vāhi. Nō te mea e ʻere te mea ʻōhie ʻia ʻite tātou e haʻamau te pohe. Parau mau, tē vai nei te māuiui rahi. Terā rā, tē vai nei te tauturu rahi nō ʻō mai te Atua ra, ʻia nehenehe ʻoia ʻia tāmarū i tō tātou mau māuiui. Nō reira tō mātou Atua Iehova ē, tē piri nei mātou, i roto i te hopeʻaraʻa o teie nei hepetoma, e tae mai i teie mahana, tē haʻamāuruuru, e haʻafaʻateitei ia mātou iā ʻoe, ʻoia e hōroʻa mai te tauturu nō mātou. E ʻia vai ā te itoito i roto ia mātou, i roto ā i teie nei hepetoma i mua, e ʻia nehenehe faʻahou ā tā ʻoe parau, ʻia faʻaʻite noa hia, tā ʻoe ʻevaneria, ʻia vai ā te itoito i roto i te hōhonuraʻa o tō mātou nei ʻāʻau, e tae noa atu i te roaraʻa o teie nei mahana atoʻa te Atua, terā mai tā mātou pure nā roto ā i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene.